Hambur beli la acara Pamaringu Eti la YKB GKI TV. Ba ndedi ta rongu na pulung ni Miri, mala kata hamayang. Do Miri mapadikanya na awang dang na tana, wuanda bana. Nahu Miri, buhang manya parongu na pulumu, nang kapipi ari kama. Amin. Angu buhanggu, na pulung na parongunda rukuna na paramana na Ngahu Matua. Wieling la na Ruku da Papahurung ndalar 17, ba wana: La njapuna na rehi napa kuburinya na Ngahunggu la tau kambu ndabana. Na ana mi mini dang na ana mi kawini. Napa na wua barangai nyini ruku hangia hangia na papiaka nggunja nyuda. Angu buhanggu la tami Miri Karitu. Na luri na mamanjaku. Dang ma ningu wuana. Na luri manjak nuna, wieling la luri na mabadahanganya na mandemuda la luri na. Ndedia ya ruku na malai dang na pandaku napa hanggana la luri na. Na mapa ihiku nggiki wana na tau bana bunggahu wiki na kana ngalanya na mahamu nduma tau dangu. Ia duyaka ri burinya Ngahu Matua la luri na. Angu buhanggu la tami Miri Karitu. La tau harani, la tau harani da parhaya. Na Ngahu Matua na papa ihinya na luri tau dang, na mawuanya kaminak mangana. Rukun na papiaka nuna, na Ngahu Matua na burinja da ana mini dang da ana kawini, kada maka pangita nggaraya nama terjadi napa. Nggaraya napa nama terjadi, da patakanya nduma tau kada palanya pahamja na luri da. Na Ngahu Matua nama rama la luri tau. Ia duyaka da ana mini dang da ana kawini, da patakanya nggaraya na pawukuna Miri. Da luri da da pangitanya na mahamu hi nangitaya parai tau dangu. Ia duyaka tambuhang na lurinda kaningu wuana nduma tau dangu, maka na tau parhaya ni manu manya budi na Ngahu Matua la lurin. Angu buhanggu, ia ba tuna nu, na luri na mamanjak nuna, luri tau na pakapipi ne Ngahu Matua. Na Ngahu Matua, ndedia baya bana paninda rukuna nggaraya nama terjadi. Tapi ririhi katangalanya na luri na mamanjaku nahu la pinu tana. Luri napa kapipi Ngahu Matua nuna, kunji nduma ngalanya na luri na mamanjaku. Dang na luri na mamanjak nuna, mahamuya nduma tau dangu. Amin. Mala kata hamayang. Miri, halamanya parongu i na pulumu, nang kapipi ari kama la luri na. Amin. Angu buhanggu, taka la yohu na pulu ni Miri. Ambu maromba du palaik ya, subscribe dang pabirinya.